Mana kah manya Aluh nih? Pika Frozen Food, ya. Kikiriman macam-macam. Bila kawan nang betulakan tuh kikiriman apa-apa kah? Komplek perumahan guru jadi kada kaya apa pang nah. Perumahan guru. Nah, ini betakun. Mana rumahnya? Tamu wajib lapor aja sekali 24 jam. Nah, HP kada sangu aku nih, kamana mencari alamat? Macam-macam aja kikiriman manya Aluh nih. Bila kawan tulak tuh macam-macam kikiriman. Eh, pas menikah, umpat betakun nah, Pika Frozen Food tuh mana? Eh, itu nah, iya lah yang pian cari. Ya, ais aku. Nah, itu. Dijual nang makanan di dalam kulkas tuh. Inggih, situ nah. Situ lah. Iya. Mana kawan, ayo ke situ dulu aku lah. Iya. Oh, ya ai, ini saku nah. Pika Jahra Frozen Food. Orang ini. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa ya? Ada kami jual makanan, makanan nang aku ini kada mengerti nah, frozen tuh lagi apa. Oh, ya? Ini masuk, masuk, masuk. Kawan mulai berkirim. Eh, mulai mana pian? Aku mulai anu tadi, mulai pas 10 kan, tapi kawan nih, aku tuju ke situ tadi, hari kami baru jaja kawan berkirim, aku jadi, eh, banyak ini ya. Mana ya? Oh, macam-macam dijualnya di sini lah. Nih, apa namanya? Pancake kayak gini. Pancake durian. Nah, ada makanan-makanan beku lainnya lah banyak di Pika Frozen Food. Kabab ya, ada lagi dijual? Ada. Aku berkirim kabab. Nih, kabab ini. Oh, ini kah? Iya, iya. Apalagi macam-macam. Banyak nih. Aku mau lihat dulu nah. Oke, silakan. Oh, ini, ini apa ini nah? Roti Mariam, roti Mariam ada yang coklat, ada yang kari kambing, ada juga. Iya. Itu yang ori. Oh, he-eh. Tapi ini berkirim yang ini aja pang nah, kabab kita nih, tapi nah, aku asa kepingin melihat lagi nah. Eh, nggih, nggih. Oh, ini pintu-pintu ada juga nah. Ini boci tuh. Boci ini singkong retak dari ini. Aku menyebut pintu lah, ini boci nih harusnya. Ini boci sebelah. Ada juga. Saya ini berapaan? 17.000. Pembungkusnya. Ini. Kalau roti Mariam 20.000, kebab 40.000. Eh, eh. Ikam ni kawa kah manu, apa, online shop kah jar urang? Inggih, kawa. Kawa online. Eh, apa nama anunya? Di Instagram ulun Pika Jahra Frozen Food MS, nggih. Pika Jahra Frozen Food MS, iya, iya. Nggih. Nyaman, aku kada ke sini lagi ya lo, online aja ginahan. Bisa pengantar via kurir. Eh, gampang ya lah. Ini pang apa, tahu? Tahu ci, tahu dalamnya cireng. Oh, nyamannya macam-macam lah di situ nanti nah. Cilok. Itu kaya manya Aluh menyuruh aku singgahiakan jar beli ke Guntung Alaban jar. Oh, iya. Ma tuh ada juga nih tuh lah, aku anak ini lah nah. Ini parfum laundry. Oh, iya, macam-macam. Nah, ini parfum laundry, eh. Ini parfum laundry. Parfum laundry. Berapa ininya nih? 35.000 satu botol. Kalau ini yang refill, kalau ini refill sudah ada botolnya, jadi ada yang refill. Lagi murah lagi nih. 30.000. Nggih. Eh. Nah, langkah-langkah bahannya nah. Nah, ini pang apa ini? Itu uyah iwak. Nah, jadi pian udah handak memasak langsung aja lagi dari diuyahi. Iwak apa, Kak? Ayam pang kawa lah? Kawa, ayam. Diulek kawa. Inggih. Tahu tempe bisa, taruh bisa. Macam-macam jualannya lah. Quick quick ada juga. Nah, ini deo nih, ini deo kan supaya katiak kada bau. Aduh, supaya katiak nah, aku sebuting ya pas bener nih. Anu besar di rumah hangur katiak bau. Ini aja aku tukar sebuting nah. Nah, mana nah? Mau ada quick quick ada jua. Penting ada quick quick nah. Nah, macam-macam jualannya. Itu masker. Itu masker, masker ada juga nah. Masker. Nah, lengkap jualan di sini. Pelindung muka kanakan. Oh, ini, eh. Ini berapa sebuting? 20.000. 20.000, dipasang di mana? Oh, di anu itu lah. Iya. Eh, eh. Ada lagi bisi anak halus tuh aku nih. Ini pang ya jualan nih. Ini keluar rokok. Ini anu, hand soap lawan hand sanitizer. Oh, di dalam sini nih. Nggih, ada juga. Di luar ada juga. Jadi stoknya banyak di sini bagiannya ai. Ini nah bagiannya ai, alamatnya lah di Guntung Alaban, perumahan guru. Mereka mencari nang berbagai macam makanan nang di dalam kulkas. Nah, macam-macam tuh pang dalam isinya. Nang kayak baso-baso, baso aci tadi, nang kayak nang kebab tadi kan ada. Pokoknya banyak macamnya lah jualannya nah, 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 nah. Nah, melihat surang aja lah. Nah, ini stoknya banyak nah. Apalagi kan di dalam-dalam kulkas tuh makanan-makanan beku lainnya. Baju pang, ada jua lah? Kada, itu baju kakanakan. Macam-macam ada. Banyak stok nah, tukaranku nah. Ini gasan nang Aluh bekirim nah, kabab wara. Banyak tutukaranku habis, aku kacar, orang pakacaran ngalih ai nah. Aku menukar hand sanitizer jua nah, nah, hand soap. Nah, nih, parfum laundry. Nah, pokoknya aku memburung wara, kikiriman aja ngini wara nah. Aduh, manya anu, manya Aluh nih. Maracuni aku, aku ni kada kawa diracuni urangnya. Lalu kacar ha. Hitungakan ha lah, berataan ni berapa kina nah. Aku lawan maskarnya sabuting nah. Uh, baiknya lih kawa bulak-balik nah. Uh, pakai ini kina. Pas aku bulik nih kina. Nah, hitungakan seberataan ni nah. Iya, ada jua, makasih banyak lah. Aku mangiau ojek ai pulang nah. Inggih. Wara tutukaran banyak, inya bakirim kabab wara, aduh, manya anu nih, manya Aluh nih kam. Racun banar. Bulik aku nah. Mana kah ojek nih? Oh, manya Aluh. Manya Aluh nih, aku datang Guntung Alaban. Tutukaran ikam ti kabab haja kalo kiriman. Aku asa kada purun tutukaran ikam nah. Nah, ini jua tutukaran ikam nah, roti canai, roti Mariam. Nah, Merlin, ikam anu, gustian ikam ni bakirim nang ini wara, Merlin ai nah. Nangapa nah? Aku kapingin nang ini haja pang nah. Jadi kutukarakan macam-macam nih nah, kaya ini nah. Pabila kah bayarnya lagi itu? Wah, leh. Kaya nah, ulun mikir ini lah. Aku bakirim ini haja tadi. Ikam tukarakan belanti-lanti banyak-banyak banar kaya ini. Kata berada awak nah, bulik. Ikam salajur-lajur jua. Uma ai, kada kawa kurang labih wan kawan. Ya, ha. Bulik dulu, mau betanang ulah. Nah, kirim sabuting wara. Aku masukin ini dulu nah. Terima kasih banyak lah. Ya.